Sleih goll rish Illiam Pat y Radlagh. Yeah. As va mee jeeaghyn aasyn dy mennick, as Charles Moore. Agh va Illiam Pat y Radlagh beaghey ayns Rhumsaa, as va brastyl echey. As va mee goll dy chur shilley ersyn, as goll dys y vrastyl echey nish as reesht. As va Illiam mie ynsit er y grammar. As v'eh feer vie myr fer-ynsee as myr shen. As ec y toshiaght, va shin cummal brastyl ec y scoill grammar ayns Rhumsaa. As v'eh orrin dy eeck argid da'n warden ayns shen. Well, kiart dy liooar. As lurg tammylt, ghooin ad y vrastyl shen, as v'eh orrin goll dys boayl erbee elley, as hie shin dys thie-oast yn Ree Vretyn, er y Çhooylaghyn ayns Rhumsaa, as va shen feer vie, as va shin ooilley nyn soie mygeayrt boayrd as beggan dy yough ain, as feer vie, as va yn Ghaelg smoo flaaoil lurg y vrastyl na ec y toshiaght, ghooinney, nagh row? Foddee, yeah, yeah, foddee. As un cheayrt, va shin loayrt 'sy Ghaelg ayns shen, as haink y ven as ny smoo jough ayn, as v'ee geaishtagh rish y Ghaelg, as dooyrt ee, "Are you ones off the trawlers?" As dreggyr shin, "Och, cha nel shin er chor erbee, ta shin just nyn Manninee." As dooyrt shin dy row shin ass y Loghlin, boayl erbee elley myr shen. As va ram sleih smooinaghtyn myr shen.